Baibil ba param wan aisi ba Matyu ulban wauhkataya saptika 24, borska nani 3 wina aikanra. Disaipil nani ba Jisas ra makabi walan: Smasmalkra, wan wis, man balaia sainka nani ba nahki kabia? Muihki laikra, upla wala nani ba sip sa trabil nani, pat nani tasba ra taki ba, baha kaiki muni diara lukras kaia, baha ba ban kum dukia nani takisa wiaia. Sakuna naiwa mania wan tanka brisa naha dukia nani taki na tasba ra diara kum taka mita takisa. An baha diarka kum dukiara aisisna ba sika Upla Luhpika Waitna witin ai bila ra ulban ba kat aimakaia ba taka mita. Baibil ba param wan aisisa Matyu ulban wauhkataya saptika 24, borska nani 35 bila: Tasba heben wal lika sip sa lui waia. Sakuna yang bili ra dia ulban nani ba sut aimakan kabia win. Naiwa muihki nani, tawankam bilara, wamtla bilara, chuchkam bilara, famalikam bilara, trabil nani bara ba, nahki daukbia yawan nani baha trabilka nani ba wina pri laka kabia? Naiwa siknis satka ra nani bara ba, naiwa muihki laikra unsaban laka nani bara ba, war nani bara ba, baha nani sut dukia ba ahkia sip kabia ki laman laka ra waia, pri laka ra waia? Ahkia mama papa kupia bila ba lilia takaia? Ahkia luhpa nani kupia bila ba lilia takaia? Ahkia smasmalkra nani, ahkia upla almuk lupia nani kupia bila ba lilia takaia? Ahkia kabia wahma nani yabal tanis ra tauki nani ba Dawan yabalka plikaia? Ahkia kabia baha pyua ba, muihki laikra, yawan nani ba wan muihni wan lakrika nani wal latwan laka ra, kupia kumi laka ra, waihla apukira ni, unsaban laka apukira ni, bawan laka ra pana pana rispik muni laka ra iwaia? Baha pyua ba ahkia kabia: implikan laka ba danh takbia, tarbaiwan laka ba danh takbia, nina aisan laka ba danh takbia, kakma tuskan laka nani ba danh takbia? Ahkia kabia baha pyua ba, muihki laikra, wan walka ra latwan kaikaia, wan kupia aiska, wan lukanka aiska, wan sinska aiska, wan wîna pali ra latwan kaiki ba? Baibil ba param wan aisisa, muihki laikra, yawan nani ba naha tasba wina apia. Baha lika Jan ulban wauhkataya saptika 15, borska nani 18 ba aisi kaiks. Disaipil nani ra Jisas param win: Naha tasba misbara mai kaikisa kaka, aman dahra wal, man nani ba naha tasba wina apia sma.